Аллай кхы 300 эзар саг ва. Цхьабакъда берригаш бац аллай бувцаш. Из йоккха кхерам я. Нагахьа санна 60% бераш мотт бувцаш деце, из мотт дӀабоалаш латтачарех лоархӀ. Эрсий меттала аьлча, мёртвый язык оал цох. Родной язык — прошлое, настоящее и будущее любого народа. В этом году декада традиционно приурочена к Международному дню ингушского языка, который отмечается 21 февраля. Основная задача мероприятия — привить любовь к родной речи, практиковать её, изучать и владеть ею. А наг-нагахьа хьадеш дола хӀама хала да. Из массахана дӀа а бувце, из цӀагӀа бувце, дас-нанас бувце, цул кхы да ва бехке, нана я бехке, даь да ва бехке, даь-нана я бехке, цӀагӀара бараш, боккхагӀбараш. Цу берашта зӀамига долча хана денз эрсий меттала мотт эшаш ба, эшаш дац, из Ӏаьдала мотт ба еррига паччахьалкхен. Но ший мотт ха деза сага эггара хьалха, ший мотт ховш хилча, эрсий меттала уйла е, эрсий мотт бувца дукха аттагӀа хургда цунна. Цул кхы вай доккхагӀдараш да бехке, а дӀабувце, паргӀата дӀабувце, шоана къона дукха ба, кагий нах ба, мехкарий ба цӀена бувцаш мотт. Ца бувцаш ба, харцахьа бакъахьа бувцаш ба, тӀаккха мотт бувца беза, мотт бувцар хьажам, моллагӀа дола хӀама шаьрлац хьадеш цхьа саго ше. Особое внимание собравшиеся уделили вопросу правильного письма спорных слов на ингушском языке, чтобы прийти к единому мнению. На сегодняшний день у нас хорошая возможность развивать свой язык, издавать книги, выпускать словари, отмечает Хаваж Накастхоев. Къаьстта цхьаккха дича, цхьан кога доалаш дац вай. Маьр-нана мишта язде, маьр-нана, маьр-воша, маьр-йиша, даь-сесаг, даь-нана, даь-даь-нана мишта язде дезаш. Дефис йолаш яздеш, е вӀашагӀдоалаш яздеш, из да. ТӀаккха цхьадола дешаш да дукха веза. Дукха веза, цхьана яздеш да, къаьстта яздеш да, кхы дукха, уж дукха хӀамаш да, уж дукха дешаш да вай цхьан кога даха дезаш. ХӀаране ший безам болча тайпара яздеш. Уж хӀамаш дерригаш цхьа вӀашагӀтеха, уж цхьан кога тӀа деха, Дала аьннадале, дӀаоттаде аьнна, укх цхьан шера вӀаштӀехьа ца доале, из болх, из массанахьа болаш ба, из болх лелабеш ба, вайцига из болх дӀаболабе лаьрхӀа да. Аз кхетадечох, вай мехкдас Калиматовс оттадаь декхар да из, из шоашта дезар хьаала, из де, нах хьавӀаштӀехьа баьхе, цхьан кога даккха вай гӀалгӀай мотт, метта хӀама. Из хеш бахеташ цу республике бахачарна. Мероприятия, способствующие сохранению и развитию языка, стали уже доброй традицией в нашей республике. Ингушский язык, глубокий и настоящий, не приписанный, является исконно коренным. Изучать иностранные языки поощрительно, но не владеть родным неблаговидно, отмечает Лилия Татриева. Вай тахан шин метта ареале дахаш да, эрсий метта, гӀалгӀай метта. ТӀаккха царех цхьа хьалха боаккхаш бола, уж тӀехьашка теттар, из нийсо яц. Нийсо е еза. Нийсо ечул совгӀа, совленах тахан е гӀалгӀай мотт хьалха баккха беза. ХӀана беза аьлча, дӀа мел хьежача, хьа мел хьежача, из мотт кӀезига дукха ӀотоӀабеш, кхыдола метташ хьалха доахаш, е ши мотт Ӏомабаь мича Ӏовий. Вай ингалс мотт Ӏомабу, хӀана аьлча из мотт тахан дерригача дунен баьржа болун да, эггара баьржа мотт ба из. Вай Ӏарбий мотт Ӏомабу, из вай дин мотт ба, из ца Ӏомабича далац вай, хӀана аьлча вай син, вай хургдолчох уйла е еза вай, цу хьакъехьа болх бе беза вай. ТӀаккха биъ мотт хулийша, уж биъ мотт бетта екъа, е гӀалгӀай мотт тоӀабе йиш йоацар бакъда. Родной язык — это бесценное сокровище каждого народа. К сожалению, в повседневной жизни мы всё реже пишем и говорим на ингушском языке. Ежегодная декада даёт нам возможность обратить особое внимание на эту проблему. Для сохранения и популяризации родного языка требуется командная работа, и семья играет в ней ключевую роль, отмечают собравшиеся. Мадина Богатырёва, Акрамат Досхоев, Магас 24.